بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش شنگ و تالان انت۔ برمش، برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں، شما ہر جا و ہر کجا ات، وژ دل و وژنام بات ئے، مجتی دراہ و سلامت بات ئے، دائما شات و گل و گنگلاں بات ئے، زند ءِ تہا چوڑیں گم گریٹی مگندات ئے، گل و شادہانی جمبر شمئے سرا ساہیل و ساچان باتاں۔ امروز ءِ گرم و جلیں گوات شمئے دیما ملگات و مکشات۔ آمین ثم آمین۔ موجانی سرا مئے توار ءَ سر کنائینگ ءِ ذمہ واری گون انت۔ مروچیگیں مئے پینل آپریٹر، دیم پہ دیم نندوک و شیشگ ءَ ہما دیم خالد سہیل بلوچ انت۔ مزنیں شنگکاری ءَ مئے توار ءَ دور و در شمئے گوشانی سر کنائینگ ءَ انت، سر کنائینوک انت۔ مروچی مئے انجینئر پینل ٹیم ءِ توکا سراج الحق، آصف مراد، وسیم اکرم، گوں ہمراہ، مئے سرجمیں ٹیم ءِ نگران ابرار حسین بلوچ انت۔ سرجمیں پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ جی، مڑدر ہم مرچی بہ گپ جنیں دل آزاری ءِ سرا۔ دل آزار کنوکیں مردم چاگرد ءِ توکا سک باز انت کہ آ مردمانی دل، آ مردماں را دل آزار کناں و آہاناں کلاگ زوراں، آہانی گوما مسکرائی کناں، ملنڈی کناں۔ اور دل آزاری ءِ تاوان کجام انت؟ جی ہاں، ہما مردم کہ پہ کندگ و مشکلی یا دومیاناں ذلیل کننت و آہانی دل آزاری ءَ کننت، تا آ ہم ظالم گوشگ بنتیں۔ ہمے وڑا مشکلی کہ اچیشی ءَ چہ دومی ءَ تاوان برسیتیں و آہانی بے حرمتی بہ بیتیں، آ مشکلی گوشگ نہ بیتیں، بلکنا دل آزاری و گناہ گوشگ بیتیں۔ ہما مردم کہ اے کاراناں مشکلی ءِ ہاترا کننت، تا آہانی سر پہ بے رحمی و سنگ دلی ءَ کپیتیں۔ و اے وڑیں مردم زوت رسوا ءِ جہاں باں، بزاں جہان ءِ توکا رسوا بنتیں۔ و اللہ ءِ کانود ءِ تہا پہ اے ڈولیں مردماں، پہ اے وڑیں مردماں در روگ، بزاں سدگ، تچگ راہ نیستیں۔ و ورنا بہ بنت یا کہ پیرین البتہ معصوم و ناسرپدیں زہگاں چہ گلگ و نہ بیتیں، آ و معصوم ءَ ناسرپد ءَ نازاناں۔ و نازانتی مردم کہ چش، ہما کہ زانتی مردماں چش بکناں، اے و نازانتاں، بلے آ کہ زانتکاراں، زانتی مردماں، عقل و ہوشا پہموکیں مردماں، پہمداریں مردماں، سمجھداریں مردماں، بلے ایشی چہ باوجود ہما زانتی مردم چش کہ بکننت، گڑا آہاناں بچگ ءِ راہ نہ بیتیں۔ ہما مردم کہ آئی ءِ دل آزاری کنگ بہ بیتیں، بلکن آئی ءَ را بگوشیت کہ اے ڈول ءَ تو آ ڈول ءَ تو، آئی ءَ را وت سر وت آئی ءَ را نزور کنگ، آئی ءَ را ہیٹ کنگ، پرچا کہ باز مردم انچیں ہستیں کہ ہر کارا چہ ہدا ءِ نیمگا زاننت و آہانی چکاس بیتیں و اللہ تبارک و تعالی آہاں چکاس گیتیں۔ و زبان چو مہ بیت کہ تئی زبان ءَ ہرابیں دانکے در بیتیں، پمیشکا گوشن کہ دل آزاری تاوان انت۔ دل آزاری تاوان انت و دل آزاری ءِ تاوان یقیناً مئے چاگرد ءِ توکا ہست انت۔ و ما بچاراں کہ مئے چاگرد ءِ توکا لہتیں انچیں مردم ہم ہستاں کہ آ جنگ و دعوا و پساد ہم پیداک کناں۔ و دومی گپ ایش انت کہ لہتیں انچیں مردم ہستاں کہ دل برداشتیں مردماں و ایشانی توکا برداشت نہ بیتیں۔ و جلدی جذبات بوؤکیں مردم ہم مئے چاگرد ءِ توکا ہستیں و ناسرپدیں مردم ہم مئے چاگرد ءِ توکا ہستیں و ہما مردم کہ یکے دومی ءَ را کلاگ زوری، کلاگ بندی، آ مردم ہم بلکنا دل آزار کنوکیں مردمانی توکا شامل و ہوار انت و جہد بکنے کہ وتی بیلا، وتی باسکا، وتی مردما، وتی کسا، وتی عزیز ءَ را برداشت بکنے، بلکنا نہ کہ آئی ءَ را کلاگ بزورے، آئی ءِ گوما گپ بجاں۔ آئی ءَ را تسلا بدے، آئی ءِ گپاں را گوش بدار و تئی توکا سے چیز بوگ المی و اژدری انت۔ نمبر ون، انگریز گوشاں کہ رائٹنگ پاور، بزاں لکھگ ءِ صلاحیت، و دومی ایشیں سیکنڈ ٹرم کہ لسننگ پاور، بزاں اشکنگ ءِ صلاحیت، اسپیکنگ پاور ما گوشنے یا ٹاکنگ پاور ما گوشنے، تئی توکا گوشگ ءِ صلاحیت ہم بہ بی۔ وہدے کہ تو لکھگ، اشکنگ او گوشگ، گوشت کنے، گڑا تو کامیابیں مردم گوشگ بے۔ او اے نہ انت کہ تہنا بگوش، بلکنا سرپدی ئیں گپ بجاں، تعمیراتی سوچے ءَ گوں بندوک ببو۔ اے نہ انت کہ ما یک مردمے آ ردیں راہے ءَ روگا ایں، من آئی ءَ را نہ گوشیں۔ بالکل آئی ءَ را بگوش، آ ردیں راہ ءَ روگا ایں، آئی ءَ را گوشت کنے، بگوش ایمان ءِ گڈی بلکنا نشانی انت، توکا یک نشانی یے۔ دیوان ءِ بندات ءَ یک پربندے گوشداریں، پدا کائیں گوں شما حال احوال بیں، گوں شما ہم دیوان و ہم تران بیں، گڑا دلگوش ءَ گوں اے پربند ءَ کنیں کہ خالد ءِ راستیں دست ءِ ٹک ءِ نشان ءِ اشارہ ءِ سرا ایں دلگوش کنیں۔ اے ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار انت، مراگش شنگ و تالان انت، برمش، برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں شما ہر جاہ ہر کجا ات وش و وشدل و وژنام بات ئے، مجتی دراہ و سلامت بات ئے۔ باز وشیں اسماعیل آفتاب ءِ جوانیں پربندے ات کہ شما اشکت، پربند بلکن عبداللہ راہی ئیگ اتنت، توار اسماعیل آفتاب ئیگ ات۔ انچوش خالد؟ جی ہو۔ بالکل انچوشا۔ و بازیں مردم کہ اشتاپ زدگی کناں، اشتاپیں کاراں پاد من پلاراں مانہڑاں۔ و اشتاپ کاری چی وتارا برکینے، پرچہ کہ اشتاپ کاری اما کمبارے کاریں کہ آ کو گلے کارا کن جلدی جلدی تاکہ ہاک مسیدی، ہاک ہشک مہ بی، اما مٹکا یا کونزگ تیار بہ بیتیں۔ انسان ایوکا اللہ ءِ دست ءِ چیرا انت۔ چہ آ درستیں چیزاں چہ آئی ءِ بستار مستر انت و درستیں جوڑ کتگیں چیز انسان ءِ غلام انت و آئی ءِ واستیگ انت، ہمائی ءِ واستا جوڑینگ بوتگ انت۔ انسان اللہ ءِ جوڑ کتگیں رہبند ءِ سرا باید انت کہ بروتیں و آئی ءَ را نبراہیت، ہما چیز پہ آئی ءِ آسراتی ءِ واستا پیداک کنگ بوتگ و ہمائی ءِ سجدگ ءَ بکنت۔ مہربانیں اللہ پاک ءَ انسان ءَ ہر جاہ و ہر ہند ءَ ہر جاگہ بکشتگ، چرائی ءَ دست کشی بایدیں مہ بیتیں۔ آئی ءِ بکشتگیں نعمتانی نہ ایوک ءَ شگرا بہ گریت، بلکیں چہ آہاں ہر وڑیں سیت و نپ گپت کت کنتیں و بایدیں بکنت۔ و ٹیلیفون گوما جڑتا بنداتی کال کہ چہ کجا چی گوما ہمراہ داری کنتیں۔ مرچی ما دل آزاری ءِ سرا گپ جنگا ایں کہ دل آزار کنوکیں مردم مئے چاگرد ءِ توکا سک بازاں و نہ باید کہ ما کسے ءِ دل آزاری ءَ بکناں، کسے ءَ را مشکرائی و ملنڈی یا کہ آئی ءِ توازہ ءَ بکناں۔ جی، کئے چہ کجا چی جڑتگ ئے؟ انور بلوچ چہ ایران جڑتگاں۔ انور جان، السلام علیکم، سلام دیگہ بیگال بوت مرچی۔ وامستان ایران بوتوں۔ جی، جی۔ برے برے، جی، باید اشیں کہ مردم دروت و درہبات بہ بی، سلام بداں و اسلامی نقطہ نگاہ تو لوگی ہم پترے، بوٹک و بپتر، گڑا اے رہبندے، اے کانودے، شاکارگ ہم یک کانودے، و ہر ہما کار کہ گوں رہبندے ءِ ردا بیتیں، گڑا آ کار کسیں کامیاب بیتیں۔ تو مارا بگوش۔ جی ہاں، بالکل۔ انور جان، بنداتی کال تئی انت، دل آزاری ءِ تاوان ءِ بارہ ءَ چیزے مارا سرپدی بدے کہ دل آزاری چونیں تاوانے؟ جی سر، ما بنداتی رنگ ءَ بچاریں کہ دل آزاری بیت چون یا نا؟ جی۔ او دل آزاری ہما وھد ءَ بیت کہ وھدے تئی ہما دیمے مردم گپا نچاریت، نماریت تو بے سمائی ءَ انچو نجائی تو درکنت ترا گوشیت نا۔ بایدگیں دو مردم باں یا دیوانے توکا بیت تو گپا چہ پیسر ہما گپا بجیڑ، بلوچاں انچو گوشتگ گپا بجاو درکن۔ گڑا کدی ہم دیمے مردمانی دل آزاری نہ بیت۔ تو کہ گپا انچو نچارے و نہ پہمے انچو دیم درکن، لازم انت تئی دپا یک انچیں گپے در کئیت کہ دیوانے یا کہ تئی دیمے مردمے گپ دلا چہ ناگوار گزری نا۔ جی ہاں۔ و دنیا توکا گوشاں یک سکیں بلائیں گناہ یے دومی ءِ دل آزاری کنگ، دومی ءِ دل ءَ درد دیگ نا۔ بلے، بلے۔ او اے کار بحیثیت مسلمان ہم انچو کہ خدا ءَ اے چیز سک ناپسند انت کہ یکے دل آزاری ءَ بکنے۔ او بازیں مردم مثلاً انچی ہست کہ آ نزانتکاری ءَ کنت، بلے بازیں مردم ہست جان بوجھ کر ہما دیمے مردم ءِ دل آزاری ءَ کنت و آئی ءِ رتبہ شہرت و عزت ءِ کم کنگ ءِ جہد کنت۔ وھدے کہ مردم ءَ شہرت و عزت پاکیں پروردگار دیما چہ رستہ تو آئی عزت ءَ کم کت نہ کنے، بلے بزگر ءِ دل آزاری کہ کنے، آئی دل ءَ بوت کن یک انچیں گپے، یک انچیں آہے در بے کہ تئی واستا نقص و تاوان ءِ سبب جوڑ بیت۔ بالکل صحیح گوشے، لک منتوار آہگ ءُ سرپدیں گپانی درشانگ ءَ۔ انور جان چہ ہیرونکا، چے کہ تو اتکے تو سرپدیں گپ جت۔ سلامت باتے، ہست باتے، زندگ باتے، مجدی دراہ و سلامت باتے۔ او تئی مہرانی ما یک رندے پدا وامداریں۔ یقیناً، انچو مہرانی انچو وامداریں، انچو وامداریں کہ واما گر و گبریں۔ بلے اے وڑیں چاچے بھی ہستیں۔ چیرا گر و گبریں، سربرا نگرہ و زریں۔ حالت چی ایں ایشی؟ بلے زاناں، ما بارہا کتا۔ چیرا گر و گبریں، سربرا نگرہ و زریں۔ اے یک چاچے، پچ ریچ، ایشی چے ایں، ایشی پر ریچ چے ایں، ایشی بابت شما ہم مارا بگوشے گوں، اگر زانے، بگوشے، ضرور شما زانے۔ جی، ارزانیں چاچے۔ یا اللہ را، بسم اللہ، بسم اللہ۔ جی، کئے چہ کجا چی؟ السلام علیکم۔ ٹیلیفون لائن ءِ توکا جیڑا ایشی۔ جی، جی، کئے چہ کجا چی گما جڑتگے؟ تئی ٹیلیفون سست جتا بوت۔ جہد بکنے کہ یک انچی جاگے بوشتے کہ اودا ہنتین ویتے، مزاں اودا کاردامی بیاہاں، اودا نیٹورک بیاہاں، اودا سگنل بیاہاں۔ چار زبان من گوشتگوں، ہنتین گوشاں فارسی ءَ، او نیٹورک گوشاں انگریزی ءَ، سگنل گوشاں اردو ءَ، بلوچی ءَ گوشاں کار دامگ و کاردامی۔ جی، ٹیلیفون جڑتا 308 وش اتکے دیوان ءِ توکا۔ کئے چہ کجا چی جڑتگے؟ وشنام بات سر، حیدر علی چہ گور بازار۔ جی حیدر جان، وش اتکے دیوانا، چے گوشگ لوٹے؟ وشنام بات سر، وشنام بات۔ مرچاں ما خبر دیگا، من نزاناں من پھر بوتوں چون جذباتی جلدی بی۔ ما جذباتی، جذباتی، جی من جا جا نہ لگے، مرچاں ما اسٹارٹ گئے۔ ہاں، نا، اوشت، اشتاپی کاراں پاد ماں پلارا مان اڑی۔ ہاں، مرد گوش داری گڑا سرپد بی نا، کمکے موہ موقع مارا دیگ لوٹی، تاکہ ما وتارا بگیشینے، شمارا ہم سرپد بکنے کہ سرپدی دیگ ءِ جہدا بکنے۔ اے نہ کہ انچو ڈائریکٹ دیوان اسٹارٹ بو، ما یکی دومی گپ بجنے۔ نو ما عجب حیراناں، مرچی ما گوش دارگا ناصر محبوب ءِ دیوانا، ایر جنگا نہ آں، میں گوشداروکے تبا گوشگا، حیدر جان، دلگوش ئے منا نا۔ جی، یا انچو ناصر اسٹارٹ کتا کہ منا میسج کتا پلانی یا گوشی تئی دیوان سک وشیں۔ نو ای دیوان ءِ وشی چی بو؟ دیوان ءِ توکا معلوماتی گپ استا یا صوتی وشا یا چی ایں وشی؟ نو ما عجب حیران بوتوں کہ انچو ساری چی میسج تیار ایں کہ تئی دیوان وشیں۔ ای من گوشی ہی دروگاں، ای وتارا دومی مردمے غلطیں ردیں تعارف کنگ ہم دروگی۔ او اے ڈولیں چیز بایدیں مباں۔ او دیوان کہ بیتیں، دیوان ہورتی ءَ، بارگی ءَ گوشدارگ بہ بی، او رند ءَ پدا آئی ءَ را ساڑاہگ بہ بی کہ تئی دیوان ءِ توکا اے لبز منا دوست بوتا، اے گپ منا سک منی دل ءَ لگتا، او اے کہ استیں یک شریں گپے بوتا، او پمشکا تئی دیوان وشیں۔ نو دیوان تو بس وانچو اتکگے تو دیوان وشیں، اے سمجھ نئے ات۔ بالکل صحیح۔ جی ہاں، جی ہاں، چے گوشگ لوٹے دیوان ءِ توکا دل آزاری ءِ بابتا؟ جی ہو جان؟ ہاں، پچ ریچ، پچ ریچ۔ اچھا، پیش شما تو مچ ایں۔ باریں چاراں نے، اگر ہمیشی اناں چیرا گر و گبریں، سربرا نگرہ و زریں، نو مچ ءِ سربرا نگرہ و زر کجا پِر آ، یا پاپک پِر نہ آئے، پِر نہ ایں، بسر چوشو کنے شما زمانے کے نماز ہے۔ واجد بات ہے۔ جی، جی، لک منت، لک منت حیدر جان ءِ کہ وتی قیمتی وہدا چی وہد کشی کہ دیوان ءِ تہا بہر زورگے، یک ٹیلیفونے میں گما جوڑتا، چاراں نے کئے چہ کجا چی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کبیر جان، تو جوڑے، سرتی وشے، شدی جی۔ گو مشکل ہو جو۔ شکر الحمدللہ۔ شادی کور کی طاقت دو۔ شادی کور مرچاں یکی جگہ دفتر در آئگا، گنج اللہ شکر۔ نہ، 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 واقعی مرچی شادی کور دو آئیشہ بنے زانے نام۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، وزیر۔ تو بس کن گڑا نا لال دیدار آئی مگا پاؤ۔ منا وہ پار نہیں لی۔ ہو نا، تو گوشدار باریں شادی کوری نا۔ جی واجہ، کئے چہ کجا چی جوڑتگے؟ من ترا نگو شادی کور کی طاقت دو، شادی کور یکے جنے دو در کئے۔ شادی کور یکے گپا ہے۔ ہاں، ہاں۔ صحیح ایں۔ اکرم ساحر ترا زورے۔ لال دیدار تو گپ بجان بچا دو وطن ہے، واقعی بتل بھی راستے، اے گپ گوشتن بھی راستے کہ شادی کور یکے جنے دو در کئے، مرچی یکے جتا دو اتکا۔ واجہ، وقت ءِ مردم یک گپ دیسگا تو مقصد، بے مقصد نہ بوتگا۔ جی، جی۔ نہ بلے۔ مردم بے سد، ہاں، اب تو ہوش تا بوتگا، ہر چی بوتگا، ہر گپ یہاں سوچ سمجھ کے جتا نا۔ بلے۔ اور مرچی دنیا ءِ مردمے، جی، جی۔ بقول سید دنیا دل آزاری کا نا۔ بلے، ٹھیک ایں، شریں۔ کبیر ہے تو مذاق میں گوشی مردم دلا مکن منی والا سرپد ئے نا۔ جی ہو، تئی حالا کے نظام۔ انڈور وقت ہے، بھئی تو کئی تبادار ہے، مصیبت ہے۔ مصیبت ہمیش ایں نا۔ تبے، تبے دا۔ جی جان کا آ رہا، جی جان کا مرد چار لوگ پاس آتا، جذبات یہ طرح ہے۔ ہمیش ایں نا دیدار، من گون تو گپا آں۔ اکرم صاحب۔ اکرم صاحب بھی جذباتی بو، حالانکہ آئی ءَ ہمیں نمبر سر کے رنگو تا، ہمیں کمپنی ئے گاں مزانی کہ آئی ءِ پیکیج ایں، بلے پدا ہم کٹے کو کہ پرچہ بنی منا گوش نہ دارگا ئے۔ تو بلے پیسرا فون کتا دگہ نمبر یا، نو مگر ترا ہوار کنی، دو پجیا ہوار نہ بی نا۔ جذباتی کو شو نا، نو شو نہ کرے، سمجھائے نے برو، برو سمجھائے نے برو، چو مکن۔ ڈاکٹر مرچی اچھے سرحال ایر کتا، ما و ہرچی گپ بجنا تو منی زانے کم نہیں بھائی، باید ہمیش ایں کہ مردم دومی مردم ناراض مکناں، دل تنگ و دل چل مبیا مردم، چیا کہ روح اللہ تعالیٰ ءِ کہ دل ءِ توکا پٹے، ہمیں دمان روح بردا کہہ جالا تو زندگ ئے نا۔ بلے۔ مردم دل بلاہیں چیزے، دل بے شک اللہ ہے وہ پورا کنیکٹ ہے نا۔ بالکل۔ تو مقصد مردم دلا ناراض کنی تو اللہ ناراض کنگا چہ وتا چہ۔ سٹوکیں دل۔ ہمیشہ کہ دومی مردم ناراض، دل رنج چہ وتا ہچ رنگا مکن۔ جی ہاں، جی ہاں۔ انونیں دور مردمانی تب انچو نازرکیں جمیل جان، تو ہرچ قدر برداشت کن، بے شک یکے نہ یکے روچ توکا منی جان گارنٹی دوست ناراض کن۔ ناراض کن، بالکل، ہاں، بالکل صحیح گشے، لک منت وار، لک منت۔ مبی یا وبی۔ نا، تو شے مبی بلے بی ناراض۔ جی، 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 جی۔ تو شے تو انچو گپ جنے کندے، ہاں، دی یکی بھی ما گپتگا، ایشی ہوں ناراض بوشو۔ شر، شر دیگہ۔ آو، نبی، نبی، کہ سے مردم ناراض کو تو لال دیدار یہ دروہ تو ہے نا، یہ دروہ تی کارا۔ لال دیدار دل وشیں مردمے، باز وشیں گپ جاں، سرپدیں گپ جاں، زانتکاریں گپ جاں۔ لال توکا بلکہ نہ چی ہستے، شری ہستے۔ جی، السلام علیکم، کئے چک کجا چی گما جڑے تگے؟ تناورے تک شما کاردامگاں کرا کرا ہوئے گڑا ما اے وہدا زوریں یک سوت بریکے۔ جی، سوتا چی ساری، سوتا چی ساری گڑا ہوار کنیں اے ٹیلیفون کا۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کجا بوتگے؟ اسحاق اسد۔ اسحاق اسد پریجا بیتا۔ اڑے اللہ نگہداری پریجا مبی، ناکو پریجا بی شر ہے۔ ملے۔ جی، اسحاق جان تی توار ماشاءاللہ صاف و سلئی پیداگے۔ مرچی من دل آزاری سر گپ جنگایں، تو مارا گوش دارگا، مئے آواز آؤ صاف و سلئی تی گوشانی ندریں۔ زبردست۔ جی، لک منت، لک منت۔ پدا اکرم ساحر بھی رنگ کنگا۔ اکرم ساحر اگر توشک من گپ جنیں گو ٹیلیفون کٹ مکاں، پرچہ کہ کمپنی منی تی یکاں۔ جی اسحاق جان، مرچی دل آزاری بارہ ہما گپ جنیں تو چی گوشے؟ دل آزاری بارہ درستاں شوقیں شوقیں گپ جا، لال دیدارا، دگہ سنگتاں۔ بلے۔ او، ما یک شعر کی تی ناما ندر کناں۔ جی، جی، شعر کی، شعر، آو، شعر ما نا۔ یک شعر، آو۔ چلو، ما گوش داریں۔ برے نزیک و برے دیر کہتیں۔ برے نزیک و برے دیر کہتیں۔ برے نزدیک و برے دیر کہتیں، منارا مردمے گیر کہتیں۔ بند بباں من تئی زلف زندانا، یات منا دشت کہیر کہتیں۔ مرگا من نترساں ہچبر، مرگا من نترساں ہچبر، بلے پمن شلسریں تیر کہتیں۔ واہ، واہ، اللہ نگہداری مایا۔ و بپر سما لوگاں چراغ نیستیں۔ بپر سما لوگاں کہ چراغ نیستیں۔ بپر سما لوگاں چراغ نیستیں، چورہیں چکا مات گیر کہتیں۔ واہ، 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 زبردست۔ و بچکاسے یکیں رندا منا۔ بچکاسے یکیں۔ بچکاسے یکیں رندا منا، پشما شہد و شجوئے شیر کہتیں۔ واہ، زبردست، باز و وش۔ گچین کاری اتکا سرے بانا اسحاق، قدیر جان۔ آہا۔ گچین کاری اتکا سرے بانا اسحاق، ہر کسی منتا واجہ و میر کہتیں۔ واہ، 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 سلامت بات۔ سلامت باتے، اس باتے۔ باز وشی بو اسحاق اسد کہ باز دیراں پد اتکے دیوانا بہر زرت۔ او گنجوان رنگیا، گنجوان شعری رنگا، میں گما جڑتے۔ پدا ایشیں شد۔ گڑا گوشدارے صوتا اکرم ساحر تو جذباتی ہے۔ جذباتی مابو نہ متر ہوار کنگا تو۔ چیا منا داگو دی، زانا منی اوش برے، چیا منا داگو دی۔ کو منی پلیں چاروک و گوشداروکاں کہ اللہ شمارا مدام وش و سلامت کنت۔ امروز بہارا بات انت، گم و گڑتی ہچ بر شما مگندات انت۔ منی دعا ہمیش انت کہ وشیانی جمر مدام شمے سرا ساحل و ساچاں بات انت۔ ہر شخصے کہ منی گوشداروکیں، اچ منی نیمگا منی پرمہریں سلام آوانا سر بنت و برسنت۔ بڈے و بارے، بگلے و بڈے، ہشتر بارے۔ مطلب پیش زمانگا ہشتر بار سکا مزن بوتا، چہ ہشتر بارا ٹوترین چیز نہ بوتا۔ اللہ شمارا مدام وش و سلامت کول۔ منی پسند یک صوتے ناکو سبزل سامگی تورا کہ حالاں بدے نقشانی بیا مرگ سلیمانی۔ حالاں بدے نقشانی بیا مرگ سلیمان، بیا مرگ سلیمان۔ تئی تاجے سپاداری، نوکیں نقشہ کاری، نوکیں نقشہ کاری۔ حالاں بدے نقشانی، بیا مرگ سلیمانی۔ حالاں بدے نقش۔ حالاں بدے نقشانی۔ اصل ایشن کہ ٹیلیفونی درمیان پیداگا، پمیشکا ما اے واٹس ایپ میسج یت، گڑا اش کرما کٹ کوت۔ جی، السلام علیکم، کئے چک کجا چی؟ وعلیکم السلام، کبیر جان چون ہے؟ اکبر آواران پیرندر والا آرا۔ ہاں؟ آئی نہ نزدیک نہ ہاں، ہم تو واٹس ایپ تو کچھ گپا ہاں بزاں۔ من احساس کی شعرا سک پریشان کو، پمیشا ایسا، اچھا، اچھی ہے بزاں۔ چی، ہمیں سک وش شعر ہے۔ شعر سک وش ہے، بالکل وش ہے۔ جی ہاں، اسحاق ماشاءاللہ شریں شاعری او زانت کا۔ بلے باری دل آزاری احساس کتا۔ کتگی؟ ہو۔ چونیا اللہ؟ گڑا بلو اشا کنا کری کہ۔ آہا۔ گندے نا۔ بلے ایسا کنا کتی ٹولی یا کتا؟ ٹولی بلے نام ہمائی حراب۔ نا۔ نہ۔ بلے، ماشاءاللہ، ما گوں تو وعدہ کنے، اے ریڈیو اے گوانکی موجانی سرا کہ بلوچ پہ زبان ہے۔ انشاءاللہ کہ ما شما گند و گدار بنے، اسحاق ہم اشکنگا ہیں، ما ہم اشکنگا، تو اشکنگا، ما گوشگا، ظاہر ما اشکنی۔ ما دل آزاری بارا گپ جنگا ہیں، دل آزاری شما چون گندے بجا؟ دل آزاری شریں چیزے نہ اِنت، واجہ۔ جی، جی۔ دل آزاری باید مردم مکن۔ جی ہاں، جی ہاں۔ یا گو غریبیا، گو سوینیا، گو نزورینیا، گو ملایا، گو میایا، گو پنڈوکیا، گو کسا دل آزاری مکن۔ جی، جی، بالکل صحیح گوشے۔ انسان وتی جندا بچاری کہ من چیری ہوں، من دگرے نارضا کی، دگرے یا کنت تو کہ دگرے پریشان ہو کی پر باندا من تراؤں، من روزا سرزمین من تراؤں، اچھی ماسلک کے جی، جی، بالکل صحیح گوشے۔ تو، پرچا کہ گوشی کسی دلا قہر مکن، پرچا کہ تو وت یک زندگی دلی واہندے۔ زندگی دلی ترا چوک، ترا برات، ترا مات و گوار، ترا برات۔ جی، جی۔ دل آزاری وڑ وڑ چیز بانا۔ جی ھو، جی ھو، وڑ وڑا بیت۔ وڑ وڑ چیز کا۔ جی ھو، جی ھو، صحیح گوشے۔ باقی برابر سوتی جی۔ کجا؟ ہم ترا گوشتگا۔ ہاں، من نزانی تو چی من گوشتا، ما پدا نودان تبے گوارے، منی دور دانگا بیارے؟ ہاں، منی دور دانگا بیارے۔ جی، نور خان بیزنجو ئے توارا کہ پدا نودان تبے گوارے۔ انشاءاللہ، ما جہد کنے کہ وشیں زیبداریں پربند ء شمے گوشانی نادر بکنے۔ سلامت باتے، ہست باتے، سلام بدے۔ مے درستیں، درستانا سلام بدے اور درستیں مے مردمانا۔ وش و وش دل باتے۔ جی، ٹیلیفون گوں ما جڑتا دگہ یکے، دیر انت، ایوب شاہ، ایوب شاہ پہلی لوٹیں، مان بے حال بوتگوں چتو چی۔ سلامت بات۔ جی، تو ہم ہست بات ایوب شاہ۔ ایوب شاہ، چے گوشگ لوٹے دیوانا؟ سر تو اچی ارکتا ناراضی بارا من کل دنیا توکا تو انچی کار بکر کہ یک مردمے دیما چوتا چے ناراض کدی مکا۔ یکے دلا کدی زاری مکا۔ اگر تو یکے را وشی دات کو نکنے بلے آرا پدا یعنی نقصانے مدے کہ آرا زاری مکن گوتا۔ بلے، بلے۔ ہستیں ما آئیے ہر تونی مردمے تی کرا کہ تیں، آئیے لوڑا اچو گپ بجان کہ آ چر تو چے نارزا مبی، پرچے دنیا چار روچی، ایشی واسطہ اگا ما ایشی نارزا بکنا، پر مارا نقصان بیتے۔ تو ما یک شعر وانگ روتا، اگا تو موقع دے گو شعر وانا۔ بلے، بلے، ارشاد، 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 ارشاد۔ منتوار بے۔ ارشاد، ارشاد۔ گوشی اتکا نوکیں سالے پہ دلانی تراکنگا، تو نیتکے کہ ترا دو سال بیت پیسرا۔ اتکا نوکیں سالے پہ دلانی تراکنگا، تو نیتکے کہ ترا دو سال بیت پیسرا۔ جی۔ جی سر، آواز آئے گا؟ بلے، بلے، پیداکیں، پیداکیں، بس کٹے اگن استیں۔ نہ، ما وانگا کرنے تو بوان، نہ، نہ، بوانے، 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 استیں، استیں۔ اتکا نوکیں سالے پہ دلانی تراکنگا، تو نیتکے کہ ترا دو سال بیت پیسرا۔ واہ۔ ماہ و سال گوزانا پہ ابید کو تنہائی ء، تا کد من ننداں تئی ودار ء دامن ء۔ جی، جی، تئی گون زبردست۔ قول وعدہ نہ بنت آسر، نئے چوشیں روچے ء نئے تو پہ من۔ بہار ء موسم کہ اتکا ہر کس گل و شادان ء۔ بہار ء موسم کہ اتکا ہر کس گل و شادان ء، من گوں گماں دوچاراں تئی شار و دیارا۔ ارے۔ تو کائے یا نیائے منا تئی انتظاریں۔ تو کائے یا نیائے منا تئی انتظاریں، اے روچ اے شپوں تہاریں منا تئی انتظاریں۔ آہا۔ تو دستانی منگلیکا پروشئے و منا یات کنئے، مرگا منیگا تو فریاد و زار کنئے۔ تا کد شاہ من ننداں تئی ودار دامنا۔ تا کد من ننداں شاہ تئی ودار دامنا۔ ربا کہ لکھتگ، ربا کہ لکھتگ جدائی آ دست لکیراں چہ لکھتگ۔ واہ، واہ، ربا کہ واہ۔ لکھتگ جدائی آ دست لکیراں چہ لکھتگ۔ سلامت جی، جی، بات۔ تئی جندے شاعری، جندے شاعری انت۔ جی، ایوب شاہ، تئی شعر ء توکا کم کہ چو چی است اتاں، ردی است اتاں، تکنیکی ردی است اتاں، اور جہد بکنے کہ وتی شعراں شاعر ء را پیش بدارے۔ بچے شعر باز فرق بی نا۔ یکے وہ گپے انت کہ شاعری انت، شاعری ئے وتی ایک تاب و پیچے، انچو کہ واجہ اسحاق اسد ء شعر ونت، آئی کالب، آئی وزن، آئی گپانی گوشگ ء انداز باز جوان ات۔ بلے ما گندیں کہ نیکراہ سوبمندی ء مستریں چیدگ انت۔ نیکراہی سوبمندی ء مستریں چیدگیں، آدم زادگ ء گہبودی ء مان زمان انت۔ آدم زاد داں ہما وہد ء شریں وڑے ء دیمروی کت نہ کنت، داں یک دین و مذہبے ء منوک مہ بیت۔ پمے ہاترا، پمے واستا نیکراہ پہ بنی آدم ء المی و اژدری انت۔ انسان ء ذہن ء تہا اے گپ بہ بیت کہ آئی ء ہر کسان کسانیں نیکی و بدی ء موز رسیتیں، گڑا آ گوں وتا تچک بیتیں، راست بیتیں، سیدھا بیتیں۔ گندئے نا؟ گڑا آ ہر کارا پہ ہوش و بود گوش کنتیں۔ سرپدی ء بورا جماز بیتیں، بزاں سوار بیتیں، پرچا کہ مز ء روچا، ہما روچ کہ حساب و کتاب بیت، آئی ء را حساب دیگی انت۔ اگاں نافرمانی کنت، گڑا ہنگرانی توکا بزاں دوزہا مان برگ بیتیں۔ و ہمے رنگا، ہمے وڑا، ہمے واستا مذہب نیکراہی ء دنیا ء تہا ایمنی ء بنہشت گوشگ بیتیں۔ ہر مردم ء پمے ہاترا المی انت کہ آ اے بابت ء آ ہم ہمگرنچ بہ بیت، آئی ء گوما بجوڑیت و نیکراہی ء گوں سیادی ء محکم بداریت و آئی ء منوگر بہ بیت۔ ٹیلیفون جوڑ ات، چاران کہ چہ کجا چے، آہاں، حافظ ساجد۔ جی، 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 بالکل، بالکل، بالکل۔ بالکل، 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 بالکل۔ آ، گندے نا؟ ہاں، ریڈیو ء آواز کہ برز بی، گڑا آواز بیت، گڑا ہمے ڈول بی نا، پرا بالکل، بالکل، بالکل بیت۔ آواز کم کو تو گڑبڑا نا؟ ہاں، گڑبڑ بی نا، آواز گڑبڑ بی۔ ماشاءاللہ، تئی پوٹوا ما گندگاں شوقیں چشمکی ترا چمائیں، او اسحاق اسد تئی کشا اوشتاتا، او زوت پیداکیں، زیت پیداکیں، مرزانے زیت کدی کیتیں؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ پیداکیں، ہچ پریشان مبے۔ ہچ پریشان مبے۔ کوری کورا مرو، داری دارا مرو، پیداکیں، اسحاق اسد ء نوکیں سوت کہ جنوکیں، حافظ ساجد جتوئی۔ جی، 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 بالکل، بالکل۔ میں ایرا کستی آوری گٹے نہیں بلے آئیے شاعر کستیں میں اسحاق اسد چہ وتی مہرم کہ آئیارا کستیں بام بنا، مثل کہ صبح تکا کہ صبح 6 بجے بیتگا گڑا آئیا منا چانپ تو زرت شو من رزو وڑا۔ ہاں، شر کتا، شر کتا تا ورتی۔ شو کجا اسٹوڈیو آتکے؟ ناصر آباد آ؟ ہاں، سر، ناصر آباد آتکے، صاحب کمار اسٹوڈیو۔ بلے، بلے، بلے۔ چون شریں اسٹوڈیوے؟ ماشاءاللہ، جوانیں۔ شعر یک دو بند بگوش تاکہ ما دل ایمن ببیں کہ وڑے شعر پیداکیں۔ طرز ایش۔ شعر یک دو بند شعر کسیں چوناہیں کہ تئی ہما کول مردمانی کا وعدانی مطابق کم کہ گوشانی کہ تو۔ جی، جی، بگوشی۔ شعر نام چونا ماتی منی۔ ماتی منی۔ جی، زبردستیں بنگپے، زبردستیں سرحالے۔ بلے، ماتی۔ طرز پر چی وڑائیں کہ مترا کم چ طرز سنائیں نا۔ ہاں، ہاں، اشکنائے۔ کہ بگندے تو باند اشکتا کم کو طرز اشکتا۔ ما اشکتا، اشکتا۔ بلے من اندگراں ہم اشکنائینگی لوٹیں۔ او ماتی منی مات مکہیں، سانجی منا انچیں بدے، او دشتار بی بی وانندہی، زانتکار بلے زانندہی، او ماتی منی۔ باز وشیں طرز۔ باز وشیں طرز۔ سک وشیں۔ او الفاظانی گچین کاری او طرزا گوں بالکل شوق کتا۔ او مارا انتظاریں، مارا وداریں، ہمے سوتے تئی توتی لسانیں توارے۔ مرچی مچو چونا کہ ما گپ جنگا دل آزاری و تاوان بارہا، او کسے دل آزار و تاوان مکاں۔ او کسی آئی را نقصان دیگے جہدا مکاں۔ او آئی دل آزاری و آئی تاوان دیگے جہدا ہچ کانا بی مکاں۔ چے گوشے بابتا؟ جی بالکل درستاں چہ پیش تئی مہر سلامت بات کہ تو مئے وڑے نابلداں انچو گوشدارے، انچو دوستدارے، انچو مئے دلبڈیا کنے، تئی ما منتواراں۔ نہ، نہ، مارا باز وش ایں۔ چونائیا ما بچاریں کہ ما انسان، مارا اللہ پاکا کہ پیدا کتا، مارا چونا و انسان مارا اشرف المخلوقا جوڑ کتگی۔ بلے۔ و باید ہمشی انت کہ ما یک دومی انسان ء کہ استے ہما غریبیں انسانے کہ استے غریبیں مردمے کہ استے ما آئی ء گپاں گوش نداریں و ما آئی ء دلکار کنیں، گڑا پمے واسطہ یک بلائیں ہبرے بیت۔ بلے۔ پرچہ کہ اے کسے یک کسانیں یک چکی، یک نابالغیں چکی، یا کہ ہما انچیں دماغی حالتا یک مردمے کہ صحیح نہ انت، کہ فٹ نہ انت، گڑا آئی ء گپانی گوشدارگا کہ ما تیار مبیں کہ آئی گپاں مئے چہ رنگا گوش مداریں، بلکہ بگندے آئی گپانی توکا یک سرپدی ہبرے ما، گڑا ما ہمے کسے مردارا دلکار کنیں و کسے نما گول مردمے چیزیں تے دل آزاری کنیں آئی ء۔ گڑا مئے ما اے جہان و آ جہان ء کامیاب نہ بیں۔ اے جہان و آ جہان۔ اللہ پاک گوشیت کہ استیں منی دوستریں بندہ ہمائیں کہ آ انسان ء گوں شریں وڑی ء پیش کئے۔ و آ ہما کہ منی دوستریں انسان ء منی دوستریں کہ استیں بندہاں و آنی قدر ء کنت و آنی دل آزاری ء نہ کنت و آنی دل ء وش کنت۔ صحیح گوشے، لک منتوار، باز سرپدی دات۔ پدا نوداں تبے گوارے منی دردانگ ء بیارے۔ من یلان چیز۔ گوشی پدا نوداں تبے بیارے، من دردانگ ء بیارے، دردانگ بلے کجانگور، کجانگوریں؟ ہاں، کہتے، کہتے، بلے تو کمکے بگوشی نا، کمکے وتی توارا وشی نا۔ پدا نوداں تبی گوارے، منی دردانگا بیارے۔ پدا نوداں، پدا نوداں تبی گوارے، منی دردانگا بیارے۔ منت وار۔ منت وار۔ دعائیں گوشداروکاں پر مہر۔ پدا نوداں تبی گوارے، منی دردانگا بیارے۔ پدا نوداں، پدا نوداں، پدا نوداں تبی گوارے، منی دردانگا بیارے۔ وتی زلفاں بگیشینے، کسر کندی تو نامینے۔ وتی زلفاں بگیشینے، کسر کندی تو نامینے۔ پری رنگا، پری رنگا، پری رنگا بسنگارے، منی دردانگا بیارے۔ پری رنگا بسنگارے، منی دردانگا بیارے۔ پدا نوداں تبی گوارے، منی دردانگا بیارے۔ پدا نوداں تبی گوارے، منی دردانگا بیارے۔ نور خان بیزنجو توارا، نمیرانیں یک استادے و نمیرانیں یک زانتکارے، نمیرانیں یک گوشندہے بوتا کہ گوستا زانتکاریں گوشندہ نور خان بیزنجو، ما دعا کنیں کہ اللہ تبارک و تعالی آئی را سارتیں وتی باگیں بہشتا جاہ بدنت۔ نوں ما کائیں شمئے کلوہانی نیمگا کہ وہد باز سک باز کم انت، چوناہا 10 منٹ ما زوراں، بلے مرچی 6 منٹ زوراں۔ منی درستیں ٹیلیفون چپی آں و زی کالے ہم شنگ بوتگ ات کہ یک ٹرکے کپتا ہما دلتوس ء جاگہ ء، آودا گڑا اے سیڈ و آ سیڈ ء تربت ء روکیں کراچی، تربت ء آوکیں و کراچی ء روکیں سفر مہتل مانتا۔ نوں ریسکیو دیگ بوتا، من نزاناں کجا حد ء تک حال سر انت کہ سر نہ انت، بہرحال ما تعلقداریں محکمہ ڈپٹی کمشنر آفیس ء نزیکی کت و حال ما ہم دات، آہاں گوشت کہ مارا حال رستا۔ پیسرا چہ بانک شاری نوشتہ کن کہ شاری بلوچ تربتی گوشن کہ السلام علیکم قدیر واحد، وشیانی منگیراں باتے، باز جوانیں سرحالے تو ایر کتا۔ مرچی منی پسندے سرحال تو ایر کتا، زبردست، لک منت وار۔ و دیمتر تو گوشگا کہ مردمے دل آزار کنگ شر نہ انت۔ تو کہ مردمے دلا آزاری کنے، گڑا اے مردم دلا دلپروش بی، دلچل بی، دلرنج بی، اللہ تعالی چہ ترا ناراض ہم بیتیں، بلے انون اندورا مردم ترا، مردم ترنت، مردم دل ترنت، وا مردم ترا، بزاں مردم دلا دل آزاری کناں۔ نزاناں کہ کجام گپ شر انت کہ ما بجنن نے۔ مردم دل آزاری کنگا شمارا چی پائدہ رسیتیں؟ قدیر واحد ہست بات۔ جی، شما ہم ہست بات بانک شاری۔ آگے گوں ما ہمراہ داری کنگے، دیوان تہا بہر زورگے۔ جی، دیمترا گوشیں کہ میر عدنانا منی سلام سر باتاں۔ واجہ بگوش کہ ودار بکن کائیں۔ جی، ضرور کائیں۔ انشاءاللہ کہ زندگ بیں گڑا گندگ بیں۔ کنڈیلا کورماڑا چہ کریم بخش مسافر گوشن کہ قدیر جان وشیانی منگیراں باتے۔ تئی قدیر جان گوشی کہ گوں دل ء جہلانکا منت وار، تئی ہم مہرانی وامداریں۔ او مراگشانی مول و مراد ہم ہمیشیں کہ مارا چیزے نہ چیزے سرپدی برسیتیں، راست گوشے۔ پرچا کہ اے مراگش استاد وڑا ہن، تاکہ ما چیزی بزانیں، گڑا مئے زانت تہا گیشی کہتیں۔ او سلام بدے دلوش وفا، صالح وفا، بخشی وفا را۔ تئی سلام شت و سر بوتن۔ ہمے دابا محمد بخش قومی چہ گومازیگا گوں ما ہمراہداری کن، دیوانا دوست داری، گوش داری او لک منتوار واجہ۔ دلوش وفا افطاری اورماڑا چی سلام دیگیں تو وعلیکم السلام، گوشگیں کہ قدیر واحد مراگش برمش من ہمک روچ دلگوش کناں و سلام دیگ لوٹگا ہے، تو سلام داتگ۔ مراد، عیسیٰ مراد، بشیر راج، کریم بخش مسافرا، محمود بہارا، بابا زہیبا، شاہد بشیرا و دگہ منی واجہ میران ارمانا و منا مدام سلام داں۔ میران ارمان منی نیمگا چی باز باز آئی را سلام سر بہ بیتیں۔ جی۔ دگہ کلوہ و نیتکا، کلوہ نیتکا، بلے زیکیں کلوہے کہ سر من ترا یک راستیں گپے گوشاں کہ ایف ایم بلوچی مراگش بیتیں، ایف ایم بلوچی مراگش بیتیں، و لہتیں گوشداروک ریڈیو تربت ء نیاں۔ من باز رندا اشانی دروگ گپتگاں۔ انور گوشی کہ من سہی نہ ہوں، ایف ایم ء سرا وپتگ نزاناں، مردم دو دیمی آدینک انت، پرچا نہ تو نہ سمجھے۔ اے ساہتا زی کہ من جست کتگا انور ہیرونکی، راشد علی بلوچ دیوان گوشداری آ تئی کرا تربتا نیتیں، ہیرونکا سر کہتیں، تربتا کہتیں، بلے آئی واسطہ کمکی چو دگہ چیزی ذریعہ ہا کہتیں، تارے برزیں لوٹی، بلے ایف ایم 93 تئی کرا نیتیں۔ نو اے دو، اے 3 بج و 10 منٹا منی ہم دیوان بی، و راشد اشرف ء، راشد علی ء دیوان ہم بیتیں۔ گڑا من جست کنگا اتوں کہ راشد علی ء دیوان تو گوشدار، گوشے دو سے روچے من گوشدارگا نہ آں۔ انچو کہ واجہ حافظ ساجد جتوئی ء گوشتگ، اے گپ ء را من کلیئر کت، امیدیں کہ تو پوہ سرپد بوتے۔ و نہ باید کہ ما اے ڈولیں گپ بجنیں، دل رنجی و دل چیلی و دل آزاری بکنیں، پدا دل آزاری کنگ بگیں۔ دل سر بل نگورا چہ ماہو اشکازی و نسیمہ سبزل سلام دیگان، بلے اسلام علیکم نوشتہ ئے کتا، الف و لام سین سر برا زبرے، لام الف میم و پدا میم سر برا پیشے، گڑا علیکما ہم قصور نہ کتا۔ عین ء سر برا زبرے، لام ء سر برا زبرے، پدا مد ء، پدا کاف ء سر برا پیشے۔ گڑا نوں بیتیں السلام علیکم سر۔ ما مدام تئی دیوانا، تئی مراگشا پہ تب گوش داریں۔ اے منی وش بہتی ایں۔ او شمئے لک منتوار۔ او تو گوشے کہ مئے مات ہم ترا سلام کنگا ایں۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ منی مات، شمئے مات، درستانی مات ایں۔ او درستانی مات یقیناً مئے ماتاں۔ بلوچ راج ء توکا کہ لبز مات کہتیں، گڑا آئی ء عزت کنگی ایں اور آئی ء را، آئی ء عزت ء بکنے، آئی ء ہزمت ء بکنے، آئی ء قدر ء بکنے، پرچا کہ مات یک برے دنیا توکا رسی، بار بار نہ رسی۔ درست گوشداروکان تو سلام دیگے، لک منت وار۔ او دگہ لہتیں پیغام کلوہ ہتکا، بلے نوں وہد بوتہ وتی گڈی سیمسراں سر۔ بنی آدم ء زند ء سدارینگا مذہب ء مزنیں بہرے استیں۔ انسان ء مردمگری بزاں اخلاق جوان بیتیں۔ گوں ہمے پنتا، گوں ہمے سوجا، ہمے گپا لوٹیں چہ شما چہ اجازت، انشاءاللہ کہ زندگ بیں، گندگ بیں، کسی دلچلیں دل آزاریں آئی چہ پہلے لوٹیں۔ اللہ ء باہوٹ باتے۔